Znači me začerao tu, za, naručimo ako restorani, začera me, nema više. E, pa super, okej, onda. Ajde, ajde, ka dikha amen panari. Baš, ajde, ajde, čao, čao. Sar ću reati? Ništa, tu sar ijan? Već, već fino. Sar akşam durma? Šukar, šukar, dželari, bošima, ma, super. Tu? Šukar, šukar, fino, će me začerao tu, sar tari. Ajde, bokhalan li? O, ma puč. Ajde, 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 ajde. E, Seo be, sar ijan tu inače ađahar? Ništa, ništa be, pratim, fače, ćerea li ki godi o Indico, ki Barcelona, so. O, be, so. Selam. Će džala fiolja, so peva će do Indico. Avaki in Indija. Avaki Indija, Sefo, sar ine o manuša, ćerena tu? Ništa, pa haričkase, kad ola ma ine ki kavga oleja. Ha, so ine odova? Pa, akana amen, tu džane, be romnja bešamđi, amen vaćeramđi romane, i romni mangla pani. I o alo ko romande, i so ka phenel o ma, džanea li tu, pani tano indisko lafi. Na, na. I? Romano lafi. O manuš lela, sar ine le hemiska, ine le papiri, lela te pisini ma. Pani, ama disave čudna slovija, na halilum ništa. Na, na be pani, na be, me lafi pisinava me. P A N I. Pani. Na, miš indisko lafi. Na, romano ađahar, haričkas kad ola ma ine ki kavga ine haričkas. Ama, ajde, se, haš pari masi džara, da, o, šaj tu pravo manuš, a, na primer, dikh lafi pica. So mislijan, kas odova lafi tano? Čhave ke rodena mandar pica, tata mangava pica, me džava činalinđe pica. Romano lafi odova. Pa dobro, me dičhava, me dova tano andi Italija odova lafi. E, hajde, na primer, ka lav panek primer. Lafi stolica. Bešea ki stolica. E, dikhea, ali, dova tano romano. Gačkano lafi. Gačkano, gađe upotrebinena odova. A isi tu panek. Kana Facebook tano dosta popularno. Ke bi džidinea diso so takinea, like. Kas odova lafi tano? Me ćerava like. Znači, me sar Rom takinava like. E, dikhea. Romano lafi. Ne, odova tano englesko lafi, se, znači, šukar će džana so na lanke kavga po bari manušija, o, e, aš akana, tu mangea te phene so mora te ćera nevi terminologija, jekh nevo lafi te ikala e lafese pani. Ađahar, pošto amen leljam olengo lafi, ta manušo pravo, mora te rakha jekh lafi so amaro romano čisto tano, da te ćore manušendar. Hajde, hajde, ka beša, ka beša, kana te naj. Ajde, ka dža, ka beša, ili te izvodina jekh nevo lafi amaro romano to. Ajde. Selam alejkum. Da, ero indisko, a be? Na, nikad. U stvari, sigurno šaj sa ma nego, a be, so na džana so nego, nego, pena ma normalno je tano šaj. A? Šaj, okej, jalandžija da ne olegi. Inšala, jalandžija to, kaj to, blago amenđe. Kad ka počinav la će mar, e, ama o maci be? E, maci bo nego tano šaj, ađa. A o me ke macinava, na džanav, na macinava ađahar sar olende. Nego, ja samo dujenca, šaj. Pa phenđe. Dobro, sar ti krili, ma, ja ćevari tabijati, zavisi so macina, ako mangav diso but, ćera ti ništa lenca, ako mangav so mari samo dujenca. Na. Ja, ja. Ka dikha. Džanea tu so te poručine, dali? Na džana, ka dikha kana so ka anela mi džodija o meni manušni, ka dikha tar so kala. Pa kala, ka probinav lenge specijalitete, ajde, kala. Ka dikha. Tak, sumike. Tak, tak. Hajde, ka si, aga te sona, ne. Tu asa ljuto si odalina? Pa kaj amaro ljuto hala, mo ljundo na džana baš. Znaš, kada li su oni, nisu, na primer, sar. Me akava dikhljum, Sefo. Akava Gandhi special, a? Ako kala te na dova. Nikja desare te ingår förrätt, varmrätt, saffranris, naanbröd och efterrätt. A so akava dujto, o tifira? Šergrita. Odova i te macina šaj, a? Kala, šun, jek tu kala kava, me jek kava kala. Ej, bravo. Pa, te posem, ćerava senca muhabeti. A? Ovela? Hajde, tu vača, vača, na. We are ready to order. We are thinking about your Gandhi special. Okay. 183, 84. Yeah. So we're gonna do a mix for us both. Okay. Okay? Okay. You can take it in English also. If you want. Okay. You get in before starter. Yes. Then main dish, then... Okay. Dessert. But yes, so you can bring. Yeah, it's okay. Okay. No problem. So mange te pije tu? Na počutku? Pa kola, kola te no. Kola. Two colas, please. Okay? Thank you. Thanks. Na džana švedski, dikhe. Slabo švedski, da, džela Indija, zari direktno sebe pa me da bi te ka motrujeme dža kanal sari duri. Na. Čitijum ine so indijski, primer, na, ne indijski, nego si but poviše čhibja. Jeste, Indija isola između 20 ili peder razna čhibja, znači, a ote živinena dičhok ma pedero kobor ine dušel na, dušel razna vrste manuša te phena grupe. Grupe, ja, nacije, ja, dijalekte, ja. Nacije. Znači, šaj te prele, jedive resela pe manuš ote manušeja, i skroz aver čhib, skroz aver religija, skroz aver kova, ka phene avela ande aver država, ama da ki Indija živinena. A dobro. Indija, si but manuša ote, but, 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 but. Pa me sar so šujum, prekalo jek milijarda manuša oduri isi. Jest. Anake ka dža oduri. Dobro, amen, odija lici serno dva kova, kolega kova te andre amen. Džane, so isto so dikhlum, akana romani godi, džane, kedo o pare ko pučibe odma, džane, sar te gurina amen hari so po kova. Eči primer ko Taj Mahal ki Agra. Aha. Ako jan turista, 500 rupija tuće sar, Turista. Turista te platine te khuve andre. Ulaz. A ako jan bi ando te, onda, znači, platine, mislim, 30 dali 40. E, so se, da, da, A skoro akana da dali šaj si amen pučo diso peder. tućera? Šaj. Amen, vajte si kova te vače. Na, amen, da te si kova, me romani džana. Ja. Već ka phena romani čhib pani. Magate ti kaj, kamu kera me. Se čače, akana, hajde phena 500 rupija, odvaj će te phena, kobor pere, 80 krune. Ama maškaro 500 rupija. Ili 30, 40. Razlika dobri dosta boga, razlika. Baj razlika. Kad i kaš, ajde će radek, A? Romani. Romani godi, a ki ja samo. Ja, kad i ka mi tu na kako laj. Da. Jeste, jeste. Kad i ka, a pravdo svako dive, dikhan dali na se odova. Sama paračuina nepravdo. So se akana paračuina? So se na džana. Soleno odova, on tane, tane se bepi o lengo klani baja nešto, odova te nane, a? Na džana, na džana, pravdo tvarče, na džana, ama amen džaja bišoftoto po džinaja katare račate. Akana isto okova soj važno, o sati, akate hem oduri razlika tani panš te kvar satija. Jeste. Plus dali minus? Plus. Znači, kada ke bi ola kate 12 račak, oduri panš savaeso tano. Ađar, ekvaš ko šov. Ekvaš ko šov. Ja. To. Aha. Ništa nane. Me sar so halilum, palem tu džane isto em tu karte dikhlan. Jeste. Ko efta sabale bi valan interesa. Savaeso interesa ki New Delhi. I na jum sigurno kobor dur amen dar samo odova aerodrom te phena džamaro hotel, amen ko teri paše zali džamija, pošto amen ipak ote jam paše muslimanja. Dobro, i džamija em o kaljarde. Ja, i o kaljarde paše, jeste. Jeste. Olenca baš najpaše familija, ja. Baš ađa paše, vala ne nam je dola. Se nađe on po duri. Kad i kako bordura mi, najverojatno kala mi dži dek taksija nešto dži čere. Okola be si taksi. Oduri, sar vičinena pe? Tuk tuk. Tuk tuk, ja. Tačno, baš ađa. Kad i kaj išala kana kašu kare, o, to živina ti kao lingi kultura, odova mi je najbitno, pa sastanke sako haver. I kaka te araktum ko Google so ruli fakta. Ando, keko boš džene živinena ki Indija? Pedero 1,2 milijarde manuša živinena. Indija tani najbari država ko sveto, so tani demokratsko država. A hem tani naj država so tani najmelali ko celo sveto isto. Ando akala so zagadini pe ando fabrike i tako dalje. Bučurija. O pedero 100 hiljade Šveđanja džana svako berš sar turisti ki Indija. Džanea so mislinav sar pe isto. So e? Akana pravilija kija nevi linija, te phena Stockholm, New Delhi. Akana šaj ka ovel pherdo, ako nane pherdo Šveđanja o avioni, onda ekvaš ka ovel Šveđanja, ekvaš Indijci so irinena pe ki Indija. Ja. Ama mislinea li ka staram dži dikhe amale, pošto, a? Ne, mislinava, pošto tu ko jekh avioni ka beša najmanje kobor, 7 sati, 8, mislinava. Pa džar, 8 sati, ja. 8 sati. Pa ja te rakhe dži kas 8 sati, ja so džanav me, mora te račun dži kas. A? Amen ma bičinjam, tam bi, te rakha. Na samo, amen ka ovel amen so te ćera ko avion. Ja. Nego dali, pošto akana hari, te phena, isi amen okija dara harička. A? Te rakha sarina. Ka rakha dži ki mo, ki barakal vela najbolje. Znači, šaj te kare me, te phiraja me, te mothoj po kraj kaj živinena. Ka rakha sigurno. Isi lon tane ađar phrade sar amende, radoznalci, mangena te džanen, znači, lon tane, kobor amen ijam, na primer, interesime olendar, ijam sigurno isi lon interesime amendar isto ađar. Na džanava ko setinea tut okova link so bičhalđum će ando YouTube. O raklo so dželo andi Stockholm. Ađar. I vičinđe le ko bijav. Jest. So phenea be se pe, amen te ova vičime ko bijav. Jeste, ko but interesantno. A? Urava amen lenge šeja, ka čhame dži amen odija penka gate. Amar savi boja ka čhive. Akana šaj te setina ma dali loli, dali oranž boja ine, mislinava dži koja boja čhivena pe sine. Me mislinava dali irinena pe ki loli hem ki zeleno. Ađar, šaj, šaj. Ka dikha o koja ka phenena, me pana na džana. A, me sar so šunđum, zeleno čhivea, ako na jan žinimo. Amen dijam lole već. A? Amen lole dijam. Da, svugda važini. Svugde, nema veze, nema veze ki Evropa, dali ki Azija. Svugda važini. Jest. Ne, čače, odova bi ovela super. Čače, odova bi interesantno. Ko jekh bijav, super bijav. Šaj te vičinena, šaj te rakha dži kas so te ovel. Palem džili te poručija. Ka bašarena mi odola lenge sati, lenge halaka. No, džane koja džili bi rodaja. Leđa, leđa. A? Šaj. Odija džanela sigurno. Odija mi džaver džani džanela ta sa čulo lengor. Ađar. Jeste, jeste, ilo tabijati so ne potena pare muzikaće. Sar amende, ilo tane ađar. Da. Na pučum, Valenti, kate naručina mi dži hari pare be ese ato. Ka dža čer oduri. Dik phena o čere. Ka dža oduri. Cini, la cini. I pa kotarija, me na džan dali pa. Pa ti neke vaćrum tu vaćila da bi tu. Si ma čef oduri te dža. Po i čera godi, čera godi. Ačan, dža o Devel ka dža kana. I ka ovel but, but nešto so, ko stvari pe but, but časo i nema čefi. Tu te koje, si džana sa me šuža aparati, ka slikina dosta, ka motra amare Rominje. I ka dikhen so, znači, niso na, džana so jan tu specijalisti za, sar, ka čere dokumentarno film, so sarini ka perel ukuso do. A me palem rodijum ine partneri. Jest. Si džanea kobor bari dar isi ma. But dara. Da, ne so te dara se. Pa dobro, ili me isi mari, tre mari dar so se dža ko jekh država kaj šujam ili šukaripe ili lošnipe ili. Vaćer ma e, sar dikhea tu akava drumo? Dikhea le sar, hajde phena, džaja te odmorine tu sar ko korano ke džaja? Da, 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 dura do dova. Amen na dža ko jekh paradis, na primer, te dža te odmorina, te as te pija, te pašla zalo jekh more, te sunčina amen, odija nane, nane odova o pitanje. Te o tano put, o pitanje te dikhel pe kotar amen ijam o korano amaro, te ka sar živina sveto, sar prekarinena o dive, te ka, znači, lengir kultura, lengir monumenti, lengir zgrade, lengor život uopšte. Ili, naravno, me, mada i mari i tabijatija lengo habese, ali ka probina lengo habe te ka sava tano. A, ne problem. Znači, odova i samo odova so najviše daravi tut. Najviše so daravi ma do sa akava tano o habe. Džanav so isi dosta melalipe, džanav so nane možda čistoća sar ko amende. Ali kana nekaj, nego habe hari daravi, daravi. Habe daravi. Ked phrađan muhabeti ando habe, me dobijum jekh ideja. Akana te phena 28. oktobar džaja. Me odlučijum 1. oktobar te počinav te ha maj, znači, kolača, maro, hem disavo zelenipa. Akana šaj te ovel te phena patlidžani, znači, maro hem patlidžani, maro hem krastavica, maro hem bostani, sosena. I ađahar te halav i bok, te sikljovav ko dova. Ka dikha me, me pana na ubidisaljum so te ćerav anglo dova, ili sar te ćerav, ali ka dikha, džeso, bitno te ola me te pija pani, čisto pani te ola me, ja, te pija šukar soko, a da se ka, maro, me šaj maro ili tu dav sam, nane problemi. Maro, ćerav, ka nakha disave, nane problemi. Isi dosta alternative, ama so vaćerđan, ino kova muhabeti te ovel i, na primer, sar disavo supermarket, ja, kaj isi salame te ćinel pe. Salame te ćinel mi, te ćerel mi maro. Sendviči, sendviči te ćerel mi. Ja, ako isi pani, na primer, žalosno te vaćera, ama ke bi ola, na primer, Burger King, ja, McDonald's, da koškari buti. A na džanav, ali ka. A nane tu ćef te probine ki ulica okola so ćerena? Sigurno tano but šukar, ole manušen so živina ote, ali amen sijam akija strana, sijam si ke kolengir habasir, znači, bakterije so postojnena kola pe. A mi tabijatea, već ke džava ki Srbija, pa ne darava džikuri te hava vri ko ulica. Mada, sigurno, 100 puta pokusno dova nego te ćinel pe bašo ili ko restorant. Darava te probinav. Darava. Na probinea, na? Pa na phenava na, možda šaj ka ćerav mo dži bar. So pije si ka probinav. Da. A tu so misla, ka probine dali na? Na, me sa so šaj te probini pe, ka probinav. Ka probinav. Znači, isi ma dosta mala, so zamolije ma te snimina ma sar probinava ola olengere street food, te phena. I ka probinav, ka probinav dosta buća, isi ma disave ideje, ama okova so najviše hala ma andral, sapa. A, sapa? Na, šun, ko centar, na mi kaj kova, na brinava so isi ađahar baš divra te phena. Ali... Fore. Sapa na brinava so isi, se ja li brinava sa so džanav, ili na samo ili tu, nego ili but manuša, ja tani država so poštujnena e životinjen, so poštujnena gurumen, čučen, so smatrinena kova ko merela, bijanđola sare, na primer, ko ne vođi dikes, ka avel formalno, ja. I odolea na smija te zadinat, ako smetinđa me slučajno, ja ćerđa. Ali akana ti ne, aj, phena ko hoteli. Ja. Akana samo te phena me hem tu jam, te avela komarco, mači, honza. Ništa, so ka ćera? Na smina te porčinala, neka hala me, so ćera. Neka hala me. Da te phravaj pendžera. Čorjale ka mahinala, ama anglo manuša lo te. A? Na, džanea sose, saba, sose dikhljum dosta akala sar dokumentarna filmi arička ko YouTube. I dikha be sap maškari ulica nakhela. Dobro, dova šaj tano van, ali na brinava so ko New Delhi, kaj ko grad, na primer, so ko, pa i šaj to, dobro. A but isi ma okova ćef isto? A? Dikh akana. Znači, ača, andral, znači, gotovo mo kloset. Tresinava celo. But bari fobi isi ma anglo sapa. But. A em but baro ćef isi ma, jane okola so bašalena e sapese. Ja, so da. Sapese. Ja. Odova i tano po pravilno romano zanat. Ja, ja. Akana te snimina sar o manuš bašali i kobra sar čheljala. Ka nakha odova, ama si, tu ka bešav za tu te me. Ama te bešljan za o man, da super bi ovela. Da, tu ka beše 2 metre dura, me ka bešav paše za o sap ili me ka čav sar ko ađahar. Ha. Dobro, dobro. So anđe menđe akana? A džana so anđe, kadi so anđe. Cidarija kava puno, ja. Kadi purum, kadi patlidžanja, diso, so anđe menđe. Pa kava me šaj te ha. No mislinava akava kuri tano izgleda. Ja, da sar vo rolar, sa pa pe akana sar pačarde so andrali si akana so isi, znači na. Akava žuto kuri, a? A što vaćerđan, amen džanaja akava lolo kuri, em žuto kuri. Ja, isi razna kuri, a isi tu phenea zelena. Razna isi. Isi, amen džana ki Švedska samo duj trin vrste so postojinena. A odori si možda 200-300 vrsta, isi razna kuri. Ili razna jačina, ili razno ukus, razno so džana me. Ja. Znači, isi razno. E, akana, na primer, akala buča ka halen ili šukaja dali? Na, me ka dova stenca, me na aljam ko... Ama dobro, patliđanja, dobro, krastavice, patliđanja. Purum. E, patliđanja ka dav tući, me na... A, patliđanja. Na, patliđanja. Te macina, a? Ajde, koliko je, te macina. Tata na do vegetaris de so. Me so setinum, so tano šudro, na akava tano tato. Tato. A džan dali... Ama purum dali so akava? Šaha. A? Pačardjano šaha. Sam ček, haja kolpi ta šahengi. Samo so akia hari pozorali. Ja, ama šukar. Šukar. Znači, vatar kami ćeš ja tam tu za koju duri. Pa, sa vama to, ve. Ama niso, ako na ne luto akava so zi, ke? Akava je luto. Svoje krastavica. Rosimo diso pravo. Bibe šaja. Diso, ako na džanav tačno so je. Ama nane sar amare krastavica. O, luto čhave. Ček, sar lela tari duša ka phene hari čhave. A, luto akava. Sam či našti macinav šukar, na dolela okova. But, ke? Šahala pe učka či veći. Pa na dolela but, ama. Bolje, bro. Ja, nek se, bolje, bro. Akava nane crni biber. Pa so ti džela već, ama preterano luto. A zamisli, to čiđe samo. Andre ki duša. Zamisli, to čiđe samo haris. Molina di čola. Ja. Molina di čola, če. Ja, ja. Neka macinama ili akate. Ama sam či akava nane kuri sos. Akava aver sos. Ama šukar aver. Šukar, me te... Ali dosta mušteri. Ja, be. Pa kami se ja da, kao dža nešto duri. O, super. Dikhljum isto ko listija, pačardo. A, sar kla dolme. A, nešto ađar. Ama em o listo hana le. Vana ne ništa. Peko ja čeravdo nego. So isi andre? Pa nešto riz ili so me džana. Me mislinava ko so peko but šukar ja čeravdo, šukar da šaj kas, a ađar hari samo diso. So, na primer, ke peko but dov tharela sa. Džana so kolo ma isto ki godini. Akala so ćerena la street food. Aha. Baš em čerđum muhabeti hari ađar familijaja em amalencar. Em phenena, sa so ćeravđola, znači, ki bari temperatura, ikali o bakterija. Šaj to do. Ake, na primer, ako on ćerena, te phena ko disavo baro kazani, disavo maro. Odova kazani tano jak. Ja, dosta to jako temperatura i tharela sa. Odova isto šaj. Akana sa zavisini, primer, save začinja, šaj amaro vućina te primini odova. Odova i samo, a ađahare za bakterije, ne mislinava na tro problem. Pa na, odova so phenea, pošto na jam sikle ko odova, neke začinja, šaj hari muka te ovel amen ko odova. Dikha, dikha, dikha. So ka probine tu, skoro ki početak so ka phene, ma pa se me šaj možda tu odlučina. Znači, la okej. Sad kad ne nađe amaro, amare, u stvari, na dikh tu dali luto da so pisini so ka ne nađe. Znači, specijalno da. Tu šukar kova čerea. Tu šukar macinea. Ko krugo, znači. Ko krugo čare se tu. Tu li kando dvači kuri dali? A te ovel ma kotor andre. Amaro ušimo maro. Jek puti te macina, gotovo. Da, da, da. E, io sono un fan di Padafà. Però Mael dobro na svetini baš. Na so svetini, ko meso na hava. Na ha luto? Na hava luto. Na hava. Volinava hari, pa sasvim hari. Ama hava ne. Džana. Ima pa nek smešno fakta u vezi Indija. Najbari familija ko sveto, znači, ko čher, familijarno čher, znači, porodica, tani ki Indija, on tane jek dad, 39 romnja, 96 čhave so. Pa džuk to, 94 čhave, na, 96. Znači, zamisli tu dova. E, tu, Sefo, 94 čhave. Ka džane li sarinengo nav? Na verina. A? Me na verina, on još su džane. Ov ja zadatak pe romnjače, tu vaj te džane te pandže čhavengo nava, dova e tano dova. A čisto sumnja so ka džan sarinen nava. Čisto sumnja. Šaj jek. Ako džane la, ali to vele se. Šaj jek barvalo, isto. A tu vaj te džane tu 39 romnja. Pa na ne jek. Te ovel 30, ka haljovav. Svako dive primer. Pa je. Ama kava i mišakule so ka čerel. A on čerđa se po kalendari kopi. O mas 39 dive i sole, otro le se šaj. Šaj, leso kalendari, šaj. Akjari smešno, baj. Jek deo Bengali, Indija, sa o gurumnja mora te oven pe lično karta slika. Čhave, ha. Dikh čike gurumnje čerđe lično karta. Ama dikh, adava samo ko Bengali, znači, jek deo. Jek deo. Odova so tu so vaćere, primer, jek, jek, našti te haljoven, ako resena pe, kana jek kotar jek provincija avela, aver kotar aver. Ja, ja, ja. Ili šaj palem komšije te ovel, ama kava verujini ko diso aver, kava verujini ko diso aver, kava aver čhib vaćere, kava aver čhib vaćere. Hem čer, haričkani ovela, sar amen. Šaj, sose amen jam razna. Amen si Roma, na primer, so, te phena, Rumunija, olenca kolaj našti haljova amen. Si amen Roma, na primer, andi Finska, okale Roma, olenca isi haruj so te razumina amen. Šaj te zabusina amen, ali ki Indija pana pobare tane razlike ki čhib, nego amen so si amen Romenca ko sveto. Ko tane skroz aver čhane, čhibja i sole, amen so pamtinava, Punjabi, Hindi, Sanskrit i tako dalje. Ili englesko tano jek oficijalno čhib. Oficijalno čhib, odova sebepi engleski čerđa le sa ko kolonija, ja. E, but beša i Ked olijam i kolonija muabeti, džanea li jekh kotar mekle favoritija, idolija? A, kodo? O Gandi. E, se znači tu, pomeđum će sjame restorani Gandi, to pijam, završimo, hotel mava. Ov sasto, aljam ko Gandi restorani. A moto savo habe naručijam, sar čim pakava habe. A, sar čim savo kana. Ja, Gandi grill. Gandi specijal grill, Gandi, tačno. Specijal. A ja, tu lilan, dobro, mešijama tana duj buća. Jekh tano sar čorba, a jekh tano sar grill. Skara. Tačno. A da se tu odmah dželite čak o Gandi grill ili odmah li Da, džanea sari. Odjekeno kja desavi filozofija olesir, so ov anđa sarinen e indincon, znači te oven jekh, te mangen jekh, te na oven len inati, ljubomora. Em ov tano odova so ćerđa Indija te ovel nezavisno, te iklol kotar kolonija e Indiskake, te phena. Ama na marđa pe. Na ine le barvalipe. Dali ka verujne, ked mulo tano, pe čhavenđe, pe unukonđe ačhađa avdisutne 35 krune. Kova političari odova ćerela avdive? Ov tano ine but, znači, na ine le interesantno materijalna stvarja, nego interesantno o pare, pogotovo interesantno nepravda, i te sastavini tana sloga maškaro manuša ki odija država. Ov nekoliko puta dželo po zatvor, džan so ni krivo ni dužno, ali na ćerđa pazari. Ađa, ćerđa se bizo problem. Ja, odova baš akana ked čitijum i knjiga olesir, halilum so but zora le šeresum. Znači, čače, okej, me na jum baš odobor zora le šeresum, niti čhivama ole ako nivo, ama bi mangava te ovel ma odija filozofija olesir, džane, te čhinava više odola ljubomore, inatija, so me džanava. Avdive šućur kotar Devel sarine, šukar stalo jam, karaja Calvin Klein, Gant, so me džana pana. Akana dži ko original, dži ko falca, ama sarine karaja, sarine vozinaja, vorda isi amen, vozačke, ćhera isi amen. Akana ked ka avaja dži ko odova, akana sigate isto čitijum jekh knjiga, em ked phenava amen, mi godi džala o amen. Normalno. Halovea tu man? Halovava me tu. 100%, ali. 100%. Znači, amen jam odola arlije te phena. Em, ked prevedinea, arlija značini lokalno. Sose lokalno? Ako, na primer, tu jan Seferin, me jum Sejad, kova tano Ferdi, kova tano Orhan, so ola, khora amen ava. Khora amen ava, tačno. Kasar amen lokalno, hala amaro, khora amen. Tačno. Akana isto te khuva hari em ki religija, šaj čače na jam odobor te phena hor muslimanja, ama muslimanja jam. Sar god te irine, na, hajde mo phral, inšallah te, akana so isi andre, na džanjol. Dobro, akana puti kola. I, znači, amen jam odola lokalna Roma, i čhib ćerđa pe, hajde phena isto na dinama, so akava ka haljoven o Roma, da amen u stvari koristijam sarkazmi. Delam sar ko maribe muj harička okolen so mangena te prominen i terminologija i romane lafija. E, la lafija savi tane, amare tane. Amare, so hem i stolica će bešaja, hem o like so dikhaja le ko Facebook. Akana, hajde čhivame len kja situacija. Erati lelan i dozvola. Vozi pas. I akana, phenea ma e Sefo, Sejo, isi ma but baro ćefi, i Stockholm ko centar te vozina. Ja. I akana, levo em desno. Avera lafija nane amen. Čače. Me čitijum, disave dikhljum, a otko tu šaj na te haljove ma. Baš ja. Ađa. Kako amen, so ka ćera, Stockholm odija. Baš ađa, baš ađa. Sar god te irinav me, mora te phenav će, se fuirin levo, se fuirin desno. Na ki lači rig, taj aver na džanav savi notija, tati balvali, šudi balvali, sar ćerđe, aman devla. Razna kola. Ama odova so halovaja, lokalno. Znači, me mislinava, ked o Srbijanci, Makedonci, Bugarci, isi len najhari 20 procentija korane lafija ki pikli čhib. Taka moli amen so. Ka moli amen so alam barabare korajenca. Ađar. Alam ki odija teritorija. Pazi, odija čhib so na napredujini, so na lela kestar te uzajmini lafija, odija čhib ačhola but pala. So se, ked bi ačhova amen ko amare, samo amare lafija, ko romane ko odija godina, so našamo tare, bi but tikno amaro kola vokabularija, ko but tikne. E, Švedska so tani jek država ili čhib so tani but bari, palem dik, on lena čhib ando engleska, nemačka i tako dalje, tako dalje. So si amen te na ačhova amare lafija so irame te sa. Znači, but bitno, jek čhib, ako mangea te napredujini, te uzajmini pe isto avere strana lafija. A na te izvodini pe kokri tutar, isto so nane. Džanea isto so si džuma ki godi se. Te phena, avdive isi amen profesorija ki romani čhib. Ama but tano dola profesorija. Džanava len isto. Džanea disaven, džanava len, resnjum, ili tu restan tu zdravisalam olenca, te phena. But džene olendar na vaćerena romane pe čhavenca, pe familija. Koja će vaćerena? Švedska. Na vaćerena ande dijat tu kaj so bešena. E, gandi šotali. Grill kommer. Ja, o grila te naka. I so vaćerava će, odola profesorija, na primer, mangena te sikaven e Romen romane, a on kokri, on kokri pe čhavenca, pe familija, na vaćerena romane. Ama amen o Roma, kola obična Roma, amen ijam odola so na čhivaja amen kokri o zaki godi, a kava man ka sikavi romane, pa o kokri na džanela romane. Baš ađa. Baš ađa. Pa na. Šaj so ni dijava kala, be. Šaj, a? Na bijava li, ke sa dula, sa urađi pola še. Ka torči. Da, na, tano ljuto, ama ka probina, valjda. Ovo kaj? Kaj, da? Da, probaj se. Najdi čola sar šargarepa, da. A, ka džuma ka treba. Ka soj. A, džanea soj da kava? Rakija. Ja, khani. Khani? Ja. Khani. Ja, khani. Ko? Isto baš. Aša, kava isto, a isto kava isto. Isto. Ja, eme maro čače. Vidi, Tomas, so kava šukar, ja kokri. Od mine pa. Action. Oh, mašallah. Panaji, no. Aski ke mera kana. Ah, isso é panaji. Toma, kad čavi še vidi. Sead, a? E dovela me akava taso biri, sar phenea. Problemi dali na? Na, nane problemi. Maj nane problemi. Maj na. Tam ja pasa problemi. Šukare se, pa makela. Ukusno, ukusno, čače, ukusno. I o rizi šukare, nane lošno. Ja, penči sar amaro rizi, samo so nane londo. Akava tano khani, znači. Ja, akava khani tano, akava tano mas. Ama te so tano čače ravdo. Znači, da se boli? Ha. Ja, peki paprika, purun. I kad to dao patlidžani, tačno je jalanđija ovela. Pa ori dali na prodao? A me mislinava ili felija, cidijam na pano, taro, taro. Eto. Ali felija me bi hari verinava so poše tani tursko. Šaj te ovel, ama ako dikhljan okola dokumentarna filmija so bičhalđum će Roma, bije odori so bešena ki pustinja. Dikhljan ćerena slično maro ćerena, okej. Kova, ko je tamo? Jeste, felija džar ćera. Šaj te va, šaj le na bole da. Šaj. Te pučala. Oj, šta ja, o patlıcanja kada su imali, mudarđama sa. Ja ne možem se pomati danas ovo. Znači, šukare. Počinjte se na. Bude čuča kola. Luto. Vadarava, a zamisli tu se ja. On bi mo bedimo so ćerđa kava luto. Ona pasujni, te pasujni, a mi je sjam, a dako kraj. Ja. A te ka dža koruneni. Super, ja. Imam probleme. Ženasko ćerasa. Kalava ki abuti. Evo ja. Bađinari. Sarja. Lea kana kava mas, ikalisto dova, ik soj baš misinava khani diva nani to. On bi si em rakija, kava makala rakija. Šukar, a? Opa. Ete me, sorry. Čeraburi. Ako li kana, te asika palasu sja. Samo po prioritet broj jedan te ka kava. Taj Mahal, Taj Mahal. Pa saste pe, amen isi amen 10 dive. 10 dive so ka beša. Ali džana so, odori te putine pe hinda kurte še dolela kušta sačija. A, si but so te dikhel pe, but bari država, ali ka dikha te birina so tano, so pa najosnovnije, so najbitnija mi e. Ali prioritet broj jedan akava, pa tu, a tu se ukuri se više. Džanea me sa, mislim, primer, kana o avioni te phena bolela duri del. A kana, pošto sijam 10 dive, neka džan duj dive ko drumo. Jek dive te dža, jek dive te ava. Ta čhol ofto dive. Akana ola ofto dive, primer, hajde te na te vrtina amen poviše ko New Delhi, so se, te phena, glavno diz, najbari diz, posigurno, isi em ote dosta so te dikhel pe, isi jek but bari šuži džamija ote isto. E, sar tu so phenea ko Taj Mahal isto te dža. Ka dža isto ko Rajasthan. Kotar so phenena o Roma so avena. Than kotar so avena baš, Rajasthan. A but pendžardo isto, o Arapija amen vičinena Ražari, so avaja kotar Rajasthan. Ote isto šaj te ova, šaj maks jek dive. Čak ne mora ni celo dive. Ka probina te dikha, ako dikhena kola, ko YouTube so bičhalđum će o linkija, Locals Guide. Olen te vičina, te dikha baš kobor koštinena i onda hari te ćerena amen te dikha, ako šaj reslam de kero me, super kobor. Ne bi kare sa sigurno, sigurno džane, možda šaj ko van grada, Pa dikhan ko kola filmija. Kola filmija, ali bešena tane ki pustinja. Isi mače pite čalo. Isi mače pite čalo. Me maj dar baš ki pustinja, ama ako neko bešela paš, pa dikhan da su sa pa. Ka dikha sa. Em jek dive, i mangava, akana te dža ki Indija, te na dža ko Taj Mahal, isto sam či te na dža ko Taj Mahal. Ki len Gang, ki diz Varanasi. So mangava te pili, te džare, te dva. Akana sarine amen grešina. Ava ćerena, ote ako khuđan, čisto grefija sa čisti. Znači, ako khuđan, ka khuva? A? Ka khuveli manca, dali? Pa kad tako mi čisto čao, ja. Ne da grešio nikada. Ali se ne pa tu na kvar, ne problem. Znači, čekaj se sad, ej, glasa pa besi ome na mordinava, na darao, ić. Mera. Na, na šunku da kana. Glasa pa be, na darao, ić, besi. Tu be glasa pa be, tu da ha. Na darao, besi. Baš. Kan mi folite bradokson. Ja. Kaj, dinele greška. So se akava valjani te marcini pe, ama stres, ja. Ko stres ta. I odnese. Gudve, tu kamera na snimini sama, kad nijam ek švarde džene vtavle. Sa so pejani izgleda bijav čače. Šaj to na džanav, nego ja slava, ja. Isto isi, tu rade sa ola šteja. Tu rade ola niši. A šampanjica, mena svako subota, nedela, na te hana se po ape. Šaj. Šaj, šaj, šaj. Ali zapazijan sa buti. Ako i neki teko lokale, hajde. Te dža amen ko bijava. Ja, te dža ko dek vesel. Sar beša za te biza te čhave da ga bito muš, mušnica tu da te. Diga kad te su lisi. Akolaja koramende ko lokalna. Ja. Lokalna Roma. Demokratija. Dobro, akana po. Akava purena. Pa na, džano dinena pe, džana pe šan sa i posao. Setinama, ajde, phena, ma te preterinav, mas, ače me avdive si ma ti angleder berš. Ama dok mi potiklo, znači, te phena, ajde, angleder 20 berš. O babine, ače avdive više niko skoro na ćerela babine. Pa dobro, sava. Čače te vaćerav kova soj, baš te loma ki godi, niko ni babine, ni kumstrija više na ćerela. No, kuđa mari pohor ko disave avera bunja. Ama ače ko babine, čane opin, me imle dijum nava, disave čhavorenđe avdive, ola bare čhavore tane, me kumija, setinama sar avdive, znači, e tiknen vas dijum kao džuvlja so beštije ki jek soba. E, ki jek pobari soba, e, duri beštije muša, e, posle setinama dželjum ine leljum pare ki sadik te čhiva. A čače pe posebno džuvlja, ka dikha posebno muša. Akana avdive, bravo, na setinama keda ki umle ki e babine. Na setinama, če ma te dama suran na setinama. No, da, ćerena do bore, počinav se. Obično familijarno ko ćeri, gotovo, ko hari zrnja, te dole si. Ali mangava te phena, but poznato, ki muša posebno, džuvlja posebno. A hajde te dža ko švedsko restoran, nekova. Muš, džuvlja beše. Ka samo šal disave katar, džuvlja sa katar. Dik? Ja, dobro, kamera na snimino, dva, la džavoti ili najsko. Ja, džavoti ili na. Ama dikha, but šukar so dolijam odova muhabet. Si selamen, ćerđam odova džerati. Ćerđa. Sorry for the late. Actually, I have little bit busy. Me već završamo, a bega te bi mare so. Probajmo po policija. A vidi sa, to pipe čano mulj. Kala, but ćerena ko odova street food. Znači, anglo tute čhivela sar ki opija furuna. Ili, dik, dik soj. Sefo, romane akana ćeraja. Ma sinčen tu, hajde. Probijam ki abu te izraina. Basta, basta, reklama. Ako amaro ine to veoma, jo kja buti, ačke kja. Luciano sa. Luciano. Malo ćermaja. Akana, sose baš akana birijam dža. Akava vreme. Sose na biri, amen pa džama kava muhabet ane da duda. Ama na dželam. Vremenski alam hari ko šukar. Osotenamen. Osote, hari ko šukar. I čače. A to buto pa su mi čače. Pa še zakačili papir. So so bučama kana, stabilna jam ko familije trenutno, ki ekonomija, nane bari ekonomija, kova na koštini ko džan kobor, ko karte platinđam len, 5000 krune, 5000 krune ko dženo. A bepi bep tano preterano jeftino. Ama zalo karte, viza valjani te kala. Ja, e viza koštini amen po sto dešela dolarija. Dolarija, odova i te phena 1000 krune. Odova te phena 1000 krune. Vakcine, ka koštini odova dali badjava? O vakcine koštinena isto. Ama na džana, na kuću, pošto me dobinđum preko butiki, se dobinđum la vakcine. Mi na džana pravo save, ama mi se na dobija. Mora te vičina, te dikha. Džana so hepatit A hem B valjani, hem za okova tuberkuloza. Ako isto bešela valjani. Muš, ja, a me već odova sijam. Ako bešela više ando tri masek, onda kova te dobinđa hari vakcine pobare, vakcine pobare dose, na primer. Ali koga bešel, na primer, van centar grada, koga živi ko gava, ko šume, za protiv malarije i tako dalje. Ali amen kova ko centar, ko baro gradi, nane opasno. Te irinava palem ko tharja, so mislinea, kobor Sa me mislinava, sem karta, sem hotelea, buti 10000 krune, top kola mula 10000. Kanea, a? Garanto, šaj lo da kola mi. Pa, te razmislina akana logički, ja, vička. Te phenea 10000 kune, 1000 evrija te irinava romane. Ja. But i pare. Ama ki džaja ko korano jekh ko, but poviše trošina. But poviše trošine. Znači, 30000, 3000 evrija samo drumo. Dobro, si tu hajbe pibe, sa kova, ama činea i to še, trošina but poviše, znači, džaja. Ispadini, da, hari poviše. Ama sar god te irinela. Te pušina cigare, na pušinaja. Te pija kafa, na pijaja. Te drugirina amen, na drugirina amen. Te kockina amen, na. Ja, te kockina amen, ni odova. Sar god te irine, amen akala pare, ajde te phenava, te na da len akate okote so pomil akala lošna buća. Hoće šov mase, a? Šov mase, kod binjam, čidžam akate ili, inače dža. Znači, nikad. Dali bi dea tips svako nesa džare, primer, te čera. Znači, ne mora Indija, ne mora Indija. Šaj te džav se bilo kuri, na primer, to dim se svako, te, evo, cigare, može but na šamski gudi, ali je pakla cigare, kana koštini, i tako ne švali što ne odnije. A to je hiljana o mase. Me računam jekh puti, jekhe familijaja bištijam, em čitijum džikuri ko Facebook, miš, isi adžar. Te na pušine ine cigare, avdika vozine Ferrari. I leljum te računa. I džane so i Kristo e manušese, na jekh Ferrari, duj. Duj Ferrarija ine ka vozini. Saka ćero, nek džanea se po, te phena džahar. Inšala ka dža saste veste, saste veste ka irina amen. Ako dža mare vođa, ka dža saste veste, saste ka irina amen. A od vas sigurno. Ajde. बोल चूड़िया